Ène amôrce, une amorce. Il a mètu dès moulons come amôrce. Il a mis des asticots comme amorce. Ène bâre, une barre. El bâre èst trop wôte. La barre est trop haute. In batemint, une palpitation. Lès batemints dè s' keûr, les battements de son cœur. Ène bèguène, une religieuse. Lès bèguènes vont à mèsse. Les religieuses vont à la messe. In bèrlu, un loucheur. El bèrlu wéte du triviès. Le loucheur regarde de travers. Ène bèrwète, une brouette. Ène bèrwète pou l' môrtî, une brouette pour le mortier. In bètch-bos, un pivert. El bètch-bos èst dins l'âbe, le pivert est dans l'arbre. Ène biaté, une beauté. Ès' feume-là èst ène biaté. Cette femme-là est une beauté. Ène bîle, une traverse de bois. Il a discôpé dès bîles. Il a découpé des traverses de bois. In bindâdje, une bande. On a stitchî in bindâdje à s' pîd. On a mis une bande à son pied.